Tarivak mun a mapuljat, tiaken ti Sedjang, kemasi maza i Pacavalj. Na tarivak mun a mapuljat, tiaken ti Saleleng, se kacedas aken a Paiwan, kemasi Pacavalj. 大家好，我叫 Saleleng，我來自台東大鳥部落。 那今天呢，要討論的是我們第五集。討論第五集之前呢，我們要跟大家說，就是在10月21號到25號，在土坂部落有他們5年一次的一個大祭，叫五年祭。 那也歡迎各位朋友們呢，可以到土坂部落看他們的這一場祭典。那他們也結合了很多的文化遊程，還有一些課程，那也結合我們在地的市集，也歡迎各位朋友們一起到土坂部落走走看看，玩一玩。 那也希望觀眾朋友可以遵守一下他們的規定啊，他們的祭典的一些規定，規規矩矩的去到別人的部落都要遵守他們的規範。 好，那為什麼會討論到這個土坂的五年祭呢？那其實跟我們這一集第五集的節目的題目有點呼應。那我們這一集第五集的題目其實就要講，其實在我們大鳥部落，那我們大鳥是由三個部落組成的，那有達旺部落， 還有彩泉部落，還有初屯部落。那我們達旺部落的族語叫 Kaumaqan，那 Kaumaqan 的意思就是它是一個發源地的意思。所以大鳥的達旺部落呢，我們去做田調的時候，老人家有跟我們說過，其實在達旺部落以前是有五年祭這個祭典，但是後來好像因為日本人來之後呢，祭典就慢慢的消 失，到現在都已經沒有再舉辦了，這樣大概有將近快要百年的時間已經沒有再舉辦了。那我們在去做這個田調的時候，也是資料非常有限，那只能就是透過現在的老人家對以前辦五年祭的印象， 還有他們所看到的，提供了一些資料，所知道的五年祭的一個過程。在他們很小的時候有看過這個五年祭，那就把他們所知道的記在頭腦的那印象，就跟我們說了這個過去的達旺部落的五年祭呢舉辦的過程。 那我們就請傳習老師 Sedjang 老師來跟大家分享他過去聽到老人家跟他說的一些五年祭的一些記憶。 Kasicuayan tiamen a se Pacavalj izua angata zua maljeveq. Ljakua ka mangtjez anga Dripung maulaw, neka anga. Kasicuayan azaicu a maljeveq aya Paiwan. Sangasangasan azua ku linangda ta kai na vavulungan a ramaljemaljeng. Azua qapudrung i, qulu na caucau. Azua kasicuayan a maqacinunan nu vaik a maqaqeci i maza i sasaw, a vaik a qeminacap aya itjen a Paiwan. 出草, a vaik a qeminacap. Nu pida kiniqulu, avan azua alapen. Aru qa quvalj, sinivinacaq sa tjumaqan. Qau nu djemaljun anga izua i pautai, izua i tja cacavalj. Maqeceqeceng ta qaqetitan, maqeceqeceng ta azua namadju vavak a nakuyakuya. Qau maqati a sema qumaqan. Qau avan azua sidjuljat ta qapudrung. Na semanpazangal aza niamen a palisian tazua, aicu a tiamen a se Pacavalj a niamen a palisian, izua qinauan kata pinaiwanan, a tinevelj avan sika maqutja sa maljaqaljan. Qau, aicu a siqapudrupudrung na ramaljemaljeng tatani, pinukakudan a kasicuayan tjuruvu a pulingaw, tucu anga mapulju anga. Avan sika kasicuayan nu tjuruvu a pulingaw, a tja sengsengan nu sauni, maguden sauni, nu mapulju a pulingaw, pazangal a ravac a kakakuda. Izua tana vaik a qemeceng tua aicu i maza i pautai a qecengen tazua, aza namaitucu a umaumaq avan azua sasavaquan aya. Qau, vaik anan a sema zua i pana pakanan tazua i veljeluan. maka cemas. Au, nu ipatagiljanga aza cemevulj a kemasi maza i kavungan, a masi maza vinqacan, kasi maza i kaumaqan a cemevuljen taza maka tjavu a papancing sa tiamadju ki civucamicin. Qau, nu uzai anga mancing ci sa vavakaya, qau qecengen taza valval. Aza valval a siqeceqeceng tua ma i sasaw aya tiamadju maka pulingau maka cinunan tu maisemasasaw. Qau aza siqeceqeceng ta aza mancing ci sa maka tjavu a ramaljemaljeng, aicu a qinaqivu, izua mancing sa na macay a malikuya, izua na macay a buabu, izua macay ta biuk, qau mancing ci, i paingu tiamadju, a pacucung qau, avan sikaqecengen taza valval, i tjatjapaljing. Namaitazua niamen a si, au, a ku sinikeljan namaitazua qau, sinanpazangal sa maljeveq, a kasicuayan izua angata nimitja se Pacavalj a maljeveq, kimaya namawanga tu, nu ku supuin kimayanga 92 anga cavilj, namawanga, namaqulipanga ta nimitja sikaljeveljeveq. Ljakua, aza ka izuanan a sikaljeveljeveq, izua i kaumaqan izuanan. Izuanan aza kinaizuanan. I tjacak, izua i tja pucakan, aya a ramaljemaljeng. Izuanan, namaitazua a ku kinljang ta, a na tjemaucikel tjanuaken a ramaljemaljeng. Tjalju maza ku kai, masalu. 好的，那剛剛我們傳習老師石將老師所講的意思就是，在過去大鳥達旺部落呢有五年祭，那之後因為日本政府來之後呢，這個祭典就斷掉了，到現在就沒有再辦了。 那他聽部落的老人家呢轉述以前五年祭的時候，那個福球都是用人頭，人頭來做那個福球，然後就會把那個人頭就是會丟上去，然後那個竹竿就會往前， 就是只能往前推動，然後就看是誰會刺到這個人頭這樣。那就是因為這樣，然後那個日本人看到我們有這樣的一個用人頭的那個畫面，他們會覺得很殘忍這樣，所以之後他們就是叫我們改用像樹藤來代替這個福球，所以導致說現在的五年祭都會有用那個樹藤做的那個福球。那以前我們的巫術很重要也很珍貴，那我們大鳥部落的巫術其實很特別，是我們結合了多元，就是 多種族的一個巫術，像我們部落有卑南族的跟排灣族結合，還也有聽過是有跟阿美族也有這樣就是的巫術結合，然後其實我們以前部落是很多巫師的，那現在也是都沒有繼續傳下去。 那其實巫師的工作呢，在以前是非常繁忙的，然後也是一個只要部落有任何事情，都是要請巫師來就是做儀式。 那在我們過去五年祭的祭典的時候呢，巫師跟勇士就是會在部落的門口，就是用那個山棕葉來避外面的那個不好的靈進入我們部落 這樣，然後就會在那邊，然後就會到那個溪邊去做儀式，然後敬那邊的神啊、祖靈啊，祭典開始就會在那個五年祭的祭場，就是開始用小米梗，然後去迎祖靈，還有祖先，然後巫師跟勇士就會告知部落的族人說不要亂跑，然後就會在每個人家的門口就是會用 山棕葉來阻隔那個惡靈，然後讓那些不好的靈呢，就是讓他們不能進入到部落裡面。大概知道的資料只有到這邊這樣。對，那我們大鳥的達旺部落的五年祭其實已經，到現在已經將近快要90幾年 斷層了，沒有再辦了，所以。但是我們那個達旺部落的五年祭的祭場還有存在，現在是還有存在的，在我們舊部落達旺部落那裡這樣。 對，大概意思是這樣。我們還有田調到一首就是刺福球的歌，那我們也請我們的傳習老師石將老師來為我們稍微唱一下我們這個刺福球的歌。 Azua senay maitucu: iyaqu sun a ti tjagaraus ekuneki kenei revanu. Iyaqu, ayaqu, qapurungan ci vavaw a. Aza 那個，我們這所謂的 azua cakar 那一間，就是那個圍欄，就是只有男士才可以進去的，azua cakar. 竹竿，djuljat, djuljat，福球，qapurung, qapurung，拱門，ㄇ字形那個拱門，cacavalj, cacavalj，就是那個，哎呀，它有分嘛，就是能參與的參與者，mamazangiljan，還有 cinunan， 勇士，parakaljai，男祭司，只要有獵過人頭的、獵過什麼的都可以參與這樣子。那麼他就老高賭場，現在就是看你那一家是怎麼樣，就找別人幫你刺那個。這個蠻忌諱的是，家裡有生小孩子生那個雙胞胎的時候，那一年都不能參與這個活動。Qida, qida 也請大雙胞胎， 雙胞胎。 哦，就是啊，這 vavayan，還有忌諱就是有 izua na macay，就是家裡有喪事的話，也是不可以去參與這個活動。哦，就是家裡有辦喪事啊什麼之類的，也是不行，除非要到了一個11月份，他有那個除喪祭的話，他才可以除喪，他才可以再去跟大家一起 跳跳舞嘛，是吧？這樣一點的嘛，可是啊，所以這個五年祭它的蠻忌諱到很多一些事項，還有就是一般平民，比如說平民幾乎都是在旁邊圍觀著看，幾乎中間人才是，旁邊人的話，女生幾乎沒辦法參與在這個 cakar 裡面那個祭啊， 人的那個列 祭場。 對對，祭場 cakar，要不然就是祭場的話有分，就是 papalisian，papalisian 也不一樣，就是祖靈屋也有分一個。祖靈屋就是 mingan，我們的祖靈屋叫 mingan。 為什麼我們只有大鳥會有？ 為什麼會叫 qaumaqan 哦？這個很特別啊，qaumaqan 發源地，你可以到 aicu 屏東那裡、台東去問老一輩的人去問，啊，qaumaqan 是哪發源地，所以 aicu 像我們有一些自己的家族的那個祖靈屋也是叫 qaumaqan，qaumaqan 跟 qaumaqan 不一樣哦。 Qaumaqan 啊，qaumaqan，papalisian，然後 mingan，mingan，所以就是那個它裡面的那個就是神像，叫做 mingan，叫 mingan。可是那神像就是 qaumaqan 的是那個嘛，就是跟 takirivan 是一樣的，它裡面就是那個什麼，有一個很亮的鐵，會動的，就是不是鐵是什麼，它就像一個神明一樣在那邊。 然後他們在民國60幾年，他們把它搬下來，搬在那邊，對。然後隔一天，老人家去看，說它已經不見了啊，又回頭去 qaumaqan，它回到自己的，不敢再去動那個啊，老人家他們就會去占卜問事嘛，kivadaq ta zaqu kata lui 是怎麼樣？ 因為神明只是說不要再動，哎呀，祂要回到祂自己原本的地方，qaumaqan。Sa pai tazua ku sipasipuan tjanumun a mapuljat, ka taqivaqivak ku vecevucevung anga nu tjaivililj a qiljas a qadaw. Sau，謝謝大家的收聽。